సమ్దిర్కున్ జై సేవా, నన్న మంగం విషంరావ్, జంగుబాయి ఛానల్. మమ్మటు మధ్యప్రదేశ్ రాష్ట్రంనగ అమర్‌కంటక్ నర్మదా నది ఇగె వాయ్వల్ ఆత. నర్మదా నది సూడిసి మావ గోండ్ రాజలిర మహాదేవన మఠంక్ మత్త, అదన్ సూడవల్ ఆత. అగటల్ సోనెకొడ ఇంజెరె కాలికంకలిన జాగతగ వాయ్వల్ ఆత. ఇగె మర్స్కోల ఇందిర మేడం ఆనె మావ టీమ్, పెందూర్ భగవాన్ షా గుడిహత్నూర్ ఆనె ఇన్ సమ్దిరె కొరంగ సీతారాం వాసి తొలి కాలికంకలిన జన్మస్థానం అగె సోనెకొడ మంత, ఇగె బదలితెకె సోని బాయి బహన్ కాయ్దా కీంతంగ్ ఇన్వల్ సమ్ది ఇంకె బాయి కీసేర్ మంత. అదు ఏత ఏర్ ఇన్వల్ ఇగెటలె అదు జన్మస్థానం ఆందు. నర్మదా నదితగ మూంద్ నదుల్కు జన్మస్థానం ఆత. సోనెకొడ ఇన్వల్ మావ కోయ్తుర గోండ్వానత సెలాడ్ ఇవిర్ కలి బస్కెయ్తో జన్మ ఆతయో అదు జన్మస్థానం ఆందు. తానగ మమ్మట్ ఇంకె అదు కాయ్దా కీసేర్ మంతు, సూడిసేర్ మంతిట్. మావ ఇంద్ర మల్ప సమ్దిర్ సన్న హోగ్తద. సమ్దిర్. కంకణ దేవ దళ ఇంద హాటిగె ఎల్ల ఇంద్ర మల్ప సమ్దిర్ పూజె ఉంటు. జర జర అంత, జర జర. ఇదు అగ ఏతక్కె ఏతె ఉండు హానె పీకి. జై సేవా, నన్న మంగం విషంరావ్ జగదాశ్. సోనెకొడ ఇన్వల్ ఇగె నిమగె కొడవల్లి. సోనెకొడతల్ అగటె నర్మదా నదితల్ కరుం మనంత కపిలధార ఇన్వల్ మనంత, పొరొడల్ బూడ్ ఏర్ అరంత. అదు సక్రె పొడ్ద్ పెసినెకె పాల్‌దొందాత ఏర్ మనంత. అని పొడ్దు దుపార్ ఆనెకె బాతల్ ఏర్ బహన్ మనంత అహన అంత. మొదలు సక్రె పొడ్ద్ పెసినెకె పాల్‌దొందాతు ఏర్ గిరె పాల్‌దొందాతు మనంత. ఇగె ఇదు ఏర్ అర్వల్ జాగ కపిలధార ఇంజెరె తేన్ పొర్తిర్తేర్.